Ai, buak jano, padeak bae, buak keluak, goreng. Ai, bae, enak. Buak enak, buak dio. Ini lah. Ini kan cemuk lah, awei-awei ini buak, mungkin buak. Ai, buak suruh tu, oh. Enak dio. Kita pun dia salah mau. Enak, sampai betul-betul. Nak keluar kali ni. Ayo, bang. Ho, jibeak ko muk buak o, coa tun muk da. Coa tun muk dio. Padeak ko lok kubur ko, do ba buak bacun. Enak, mie. Coa si mie da. Lagi jauh ku daro muk dia baru kan? Cigai ku namen da. Padeak coa ko muk buak yo, enak ade ni. Ku madeak jibeak muk. Nasi getoi muk dio. Do coa tun muk, coa si buak-buak bacun. Biar ku mati, biar ku di ko boga marah, ku putus salah-salah. Padeak ku mati, dio acun, dio buak acun. Si buak acun nyen, coa ku madeak ko yo. Buak acun muk. Jibeak ko muk buak o. Ai, melawen ko gi. Padeak ku mati, dia ada arah, itu marah, ku nadeak. Buak yo acun dio, coa buak. Ko lok muk dio, saya tuan. Saya tuan ko lok muk, cek. Oh, dio ga marah uku, oh, dio saya pacok, ga marah uku. Coa si bacun, kata tu mane, kata si bacun da. Amen si bacun, coa si tumbuh nak yo. Oh, dio saya pacok, Oni. Si ba warat tu, mini salah, muk dio salah-salah. Saya muk, ku salah, wi, oh, da. Coa, bo, muk kata si cuci ade, wi, mi. Enak, manis, dio. Weh, ko bodong, coa si muk do o, ko muk do be kualat kini. Ade ku kualat, emang ko. Ku madeak nyuan, au, muk supa ku ba. Cak masak supa nu, masak kecek tu. Supa nu ini. Ko ba muk kata bae. Ko muk do, be. Muna umak, muk ku pakai gulo, pek gulo. Enak, pakai blender, oh, enak. Lepas ku ba ko muk, oh. Muk buak-buak yo. Pakai urusan ya, ko lok muk. Ku lok kena dulu. Uku madeak jibeak muk do. Ho, tuan ba. Coa tun muk buak o, tuan, boi. Biak geroak ko gi. Jibeak muk buak o, sudo belek ba, tuan ba ko di dio. Kualat ko be da muk buak, buak si muk. Buak enak, enak dah, ko dan muk enak, dio enak. Buak enak. Tidak, udah. Cigai ku namen, weh, ku bi madeak, kualat ko. Be mako temau ku, be ba ko memiling, ikan sekulo miling, ko sial. Iku tu aja lah miling aku, urusan ku lah miling. Ku miling ade ba muk buak o. Miling aku, pokoknya aku muk buak enak, betul kau kuat tetangga kau lagi putus. Lala bam dah jibeak gemak buak o. Dia malas turun lagi. Udah lagi lah. Ya Allah. Coa terima kasih di Oni lagi. Amen buak nembuk, nadeak camuk. Amen buak camuk, luan nembuk. Berarti si munok uku. Coa ade bunga, uku nak matai negara, uku berpapadek nembuk ayen. Kita sepi, memang buak. Ya, hanya pemandangan tadi heboh. Pemandangan ya, Pak. Kita di tepi ini ya, buku ya. Aduh, gis woi. Gis woi. Woi. Aduh, gis. Gis woi. Gis woi, Mak. Gis. Gis woi. Gis woi. Gis woi. Ntar gua lupa ya. Woi. Tulung. Woi. Gis woi. Tulung, woi. Iya, aduh, woi. Tulung, tulung. Gis, Mak. Oni. Oni. Sino toi ko. Uku mabuk, Oni. Hari puasa no ko mabuk, mana lo ba muk buak, ko muk buak o. Mabuk, mabuk, buak channel dio, Oni? Gak suku tanggung jawab, Oni. Apa nanti bakal. Aduh. Aduh, pening ulau ku ni, dak ado kerjo ni, pening ulau ku. Oh, ko, pening ulau ku, ai, nak ko. Belum buta ni. Belum buta ko. Nama masak hati mana buta ke pun dia. Lah, aku mau ke dokter, nama dia apa, ai, nak ko. Tolong, Ni. Dah. Dah. Lagi, ni bagi lagi. Mana yang nak beli kuat. Ini kuat. Kau kena ni kuat, awak kuat. Ni kuat. Bukan dah, padeak muk buak orang, dah muk buak. Muk buak. Mau nggak, mau lewat, tak keluar belek, kena. Padeak muk buak o ano. Kau muk buak o, setelah kalau muk buak o. Belek ko dewek, kelongoan ko. Kelongoan. Tolong, Ni, mati ku, Ni. Tekulau. Macam mano ni, ya Allah. Ni ngelaku nyemanya ni muteak, dunia yo muteak. Aduh, Ni, tu. Ih, gis woi. Woi, gis ulau ku, woi. Woi, aduh, woi. Gis, Mak. Aduh, Ni, tolong. Aduh, gis. Aduh, ulau ku, woi. Aduh, gis ulau ku, woi. Woi, gis, gis, Mak. Woi, gis, woi. Buak jano ge, Mak, coa ku namen buak ne. Aduh, uku dah salah, Mak. Aduh, aku ulau dah dana Oni lagi. Nadeak jibeak muk, ku muk. Iko ku ba curiga terus ngan Oni ba. Letak nemu tu ada ni. Hei, ya Allah. Pening lah. Kita dulu. Nah, ipe kaka gawe elek, dalem be elek dogi. Kak lewat, kak owai, kak tengah, kak dua, kak ba. Woi, pening lah belum mah. Woi, woi, kak logi. Woi. Kita ada uyo, wana, wana, wana. Nek woi nano ade jambu nak asai kuah. Kita ade kena wio ni. Aduh. Ini pada hari tu nak kuah woi. Aduh.